Temachtiani, ¿kanin hualajke in Olmecas Xicalancas? Olmecas omomakixtijke itech Atlántida. ¿Tleka? Momakixtijke, amo miken. Amo miken, temachtiani. No murieron. Se salvaron de la Atlántida, del diluvio. ¿Tleka omomakixtijke? Momakixtijke. ¿Tleka? Amo nikmati. ¿Kanin otikchiuken? Yejuan okatka, amo, momakixtijke ika miak tlamantli, se salvaron de muchas cosas. Kema. Yejuan omomakixtijke, tleka kiauitl amo okiauia nochi in tonali, san oajsia kauitl okiauia chikauak. Ijkuak yejuan opanohuaya kiauitl, kema, okitemohuaya yeyantli kanin momakixtiske. Kema. Cuando pasaba la lluvia, buscaban lugar para salvarse. Kema, temachtiani. Okitemohuaya yeyantli kanin momakixtiske. Miak tlakame omomakixtijke itech atokok, atokayotl, itech atokokayotl. Atokokayotl, temachtiani. Ajá, sí, kema. Atokokayotl, diluvio. Temachtiani, nikneltoka tlen Olmecas Xicalancas de ye uejkau chanti ompa ipan Cholollan. No, nochtin, nochtin semanahuak. ¿Huan tleka ipan Cholula, temachtiani? Ipan Cholula omomakixtijke. Nohuiyan, nohuiyan, nochtin altepeme omomakixtijke. Amo miak tlakame omomakixtijke. No muchas personas se salvaron. Kema. Ajá. Ipan Cholula omomakixtijke. Ipan Cholula, ipan noaltepe omomakixtijke. Kema. Nochtin altepeme omomakixtijke. Kema. Tlen yejuan katki achto hualas Atlántida. Kema. Okipiaya se, okipiaya intlatokayotl. Ajá. Non tlatokayotl, tlakame akinke omomakixtijke okichijke oksepa tlatokayotl, hicieron otra vez la cultura. Kema. Keme Machihualtepetl, keme okichijke Machihualtepetl ipan Cholula. Okichijke Machihualtepetl Mexico, ompa motokayotia Teotihuacán. Kema. Okichijke okse Machihualtepetl Olmeca Xicalanca, ¿cómo se dice? Xochicalco. Ajá. Kema, katki ipan altepetl Morelos. Okseki machihualtepeme. Nonkes machihualtepeme, ompa okatka tlatokayotl. Kema, miak, temachtiani. Kema. Patillo. En esas pirámides, allí había el gobierno, un gobierno. Kema. Ajá. Kema. Temachtiani, axkan, ¿akijken okatkan toltekas chichimecas? ¿Toltekas? Ajá. Toltekas ohualajke, yejuan toltekas omotokayotijke tleka huitze ipan se altepetl Tula. Tula, kema. Huan yejuan omochijke miak tlamatini. Y ellos se hicieron muy sabios. Kema. Huan yejuan ohualajke ipan altepetl Cholula, okitlalijke inmachihualtepetl. Ajá. Huan okitlalijke inmachihualtepetl tleka okineken, porque quisieron, tleka okineken kinititiske Olmeca Xicalanca. Ajá. Yejuan amo kipian inmachihualtepe, amo kipian nel melahualistli. No tienen la verdad. Les quisieron enseñar que su pirámide no tiene la verdad. Kema. Ika non okitlalijke Machihualtepetl ixpan imachihualtepe Olmeca Xicalanca. ¿Ipampa Quetzalcóatl, kema, temachtiani? Kema, nochtin tlakahuapahualisme kipia Quetzalcóatl. Kema. Tlen amo kipia kuali tlatamachi, pero no tienen buena medida. Toltekas okipixke kuali tlatamachihualistli, tuvieron buena medida. Kema, temachtiani. Okachi nel melahualistli. Tuvieron más verdad. Kema. Temachtiani, ¿kanin tikmati tihualas, itech Olmecas noso itech Toltecas? No, nihuits ipan nochin ome tlakahuapahualistli. ¿Itech ome? Kema. ¿Tleka? Tleka Toltecas huitze de Olmecas, tleka no omomakixtijke itech Atlántida. Ajá. Huan Toltecas, ajá, Toltecas tleka huitze ipan se altepetl, ohuitze Olmecas Xicalancas, huitze ipan se altepetl Tula. Kema. Huan yehuan tlajtohua nahuatl. Kema, temachtiani. Kema. ¿Ijkon tikualtisken timotokayotisken keme nahuas? Kema. Tehuan tikpia, tehuan tikpia ome, axkan tikpia ome tokaitl itech tlakahuapahualistli. Ajá. Ajá. Tikpia tlakahuapahualistli Tolteka. Kema. Tolteka huan tlakahuapahualistli Azteca. Azteca. Kema, nochi semanahuak kipia non tlakahuapahualistli. Todo el universo tiene esa cultura. Ajá. Kema, tleka nonkes, non tlakahuapahualistli omomakixti, se salvó. Kema, huan okachi hueyi, okachi hueyi ipan semanahuak, y el más grande, kema, okachi tlamatini ipan semanahuak, el más sabio del mundo. Ajá. Tolteka huan Azteca. Huan Azteca. Okachi tlamatini. ¿Noso mexica, kema, temachtiani? Kema, mexica. Mexica. Mexica tleka omotlali ipan altepetl México. Kema. Ompa ipan Tenochtitlan, temachtiani. Kema. Tlasojkamati, temachtiani.